Kompañia ne'ebé prepara hahán ba pasiente iha Ospitál Nasionál tau hamutuk na'an iha konjeladór ida de'it. Komisaun F Parlamentu Nasionál kinta ne'e hala'o fiskalizasaun ba Ospitál Nasionál hodi haree problema ne'ebé durante ne'e akontese. Iha fiskalizasaun ne'e, membru Parlamentu Nasionál observa funsionamentu mákina CT scan, progresu konstrusaun ba Ospitál Foun Pediatria no Maternidade, Unidade Onkolojia, Laboratóriu Nasionál no kuziña Ospitál Nasionál. Iha observasaun ne'e, membru Komisaun F Parlamentu Nasionál nota katak armazenamentu tau na'an no modo-tahan iha kuziña Ospitál Nasionál la adekuadu, no mós na'an sira konjela hamutuk de'it. Iha ne'ebá sin ami deteta, liuliu ba iha fatin ba rai hahán, liuliu ba modo no mós ba na'an sira ne'ebé maka husi kompañia prepara, ne'e la iha separasaun entre be ikan ho be na'an krau, no mós entre be ayam potong ho fali na'an krau ne'ebé mak rai tatuk malu. Entaun ida-ne'e ami deteta katak se la iha separasaun hanesan ne'e, bele akontese kontaminasaun entre be na'an ida ho na'an seluk. Sa tan na'an krau rai hamutuk ho be ikan, entaun nia kontaminasaun ne'e bele akontese lalais, no mós bele fó impaktu ba iha be pasiente sira. Aleinde iha problema kuziña, membru Komisaun F rona mós preokupasaun balun husi pesoál saúde sira iha Laboratóriu Nasionál kona-ba menus rekursu umanu, no mós ekipamentu la sufisiente atu fasilita sira-nia servisu. Nune'e mós Unidade Onkolojia ne'ebé halo ona kemoterapia ba pasiente ne'ebé hetan moras kankru, maibé médiku sira presiza ekipamentu hodi halo atendimentu kle'an kona-ba pasiente sira-nia moras. Iha buat balu ne'ebé sei presiza hadi'a, hanesan parte, ami haree hanesan parte ne'ebé dapur nian ne'ebé prepara hahán ba pasiente sira, seidauk klaru sira-nia sistema para atu fó hahán tuir ema nia moras ne'e. Sira dehan iha, mas kuandu ita bá observa pasiente sira ita haree ladún implementa, kondisoens mós ba be armazenamentu ba produtu sira ne'ebé atu te'in mós tenke, ami hanoin katak tenke hadi'a para atu garante katak hahán sira sei iha kualidade i katak la iha kontaminasaun mós. Importadu ka la importadu, mai ha'u pesoalmente la'ós problema boot liu. Boot liu mak kualidade ba hahán. Portantu, ita hatene, por ezemplu, ayam potong agora iha dilema katak nia kualidade ne'ebé ayam potong ne'ebé fa'an iha Timor ne'e ladún di'ak ka di'ak. Entaun importante tebes mós atu Laboratóriu Nasionál bele kolabora ho parte dapur nian para atu garante katak hahán ne'ebé ita fó ba pasiente sira, hahán ne'ebé ho valór nutrisionál di'ak liu. Tanba se ita hakarak pasiente sira atu di'ak lalais, mas nutrisaun mak tenke reforsa. Antes ne'e Parlamentu Nasionál mós husu Ospitál Nasionál atu hapara kontratu ho kompañia ne'ebé daudaun ne'e fornese hahán ba pasiente sira iha Ospitál Nasionál, tanba prepara hahán barak liu produtu importadu ba pasiente sira. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.